El VIH sigue siendo una realidad, pero hoy tenemos herramientas para enfrentarlo. Un diagnóstico a tiempo cambia vidas. La prueba es rápida, gratuita y totalmente confidencial. Si vives con VIH, recuerda que el tratamiento permite mantener tu salud, proteger a tu familia y llevar una vida tranquila. Y si tu resultado es negativo, continúa con las medidas de protección, uso de preservativo, controles periódicos y decisiones seguras. Hablar, informarse y hacerse la prueba es un acto de cuidado. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüü VIH münaka, ayatsia waneepia nnojotsü oo'ulaain suulia wayuu. Türa, eesü joo maa'ulu yaa tü kasa atüjakat süpüleerua, antakat maalü nanain. Jüntünüle aa'u maalü, ji'rajaanüle maalü a'wanajaweerü jukuaippa, aneena jia. Jaa'inrapa tü e'raje'eraakat süpüla, maliapalasat shia otta aa'inmajüneerü jünülia, nnojoleerü aküjüna achiki. Müin aka kanainre pia türa VIH münaka, soto paa'in. Müin aka pünainre waneepia tü makuunakat, tü pülajatkat türa, aneechi pia, paa'inmajüin püpüshi otta paa'inmajüin pukuaippa piakai, aneechi pia. Otta müsia müin aka nnojoruleje pünainin shia, aneerü tüü süpüla paa'inmajiraaya suulia süntajüin pünain. Paa'inmajiraapa süpüla jujule'eraapa sümaa tooloyuu o sümaa jieyuu, paa'inmajiraapa waneepia. Paashajaapa jüchiki wane kasa makat aka tüü, jaa'inmajiraapa waneepia. Sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu otta müsia tü anajütkat saa'u tü anaakat.